हेलो, हेलो। बंदगी! आवाज ना सुनी, दुनिया में। बंदगी! Thank you so much, all of you। घेराबारी कले, हेरा देख बइना, मोर बनिर घर, आर ऊपर से मोर भौजीर घर घेराबारी। मोर मुख नी चिनबार हबे कमे छन। हाय। एना ना तो। हाय। थैंक यू। केतला जन चिनेछन, मुई अपना परिचय दिबा चाहछु, है नी? मोर डिटेल्स बारे मोर आजिकार कार्यक्रमर संचालक मित्र दिपेश दास प्रियाजिउ भल्ला कथा कहि दिले, तार पर भी मुई अपना एक दिरा बेसी बढ़ा चढ़ा कहते छु क्या, है नी? एक दिरा कम कहि दिना कि बने। मुई टेक बहादुर राजवंशी, घर फेर साराई। वचन को बोला बोलाइछु, पहला दिन का ना हो, लोग रे। गाँव एसएमएस करे भेट करा जाबे। बजार से, पचाली गाँव से आजि फिल्म तक, एटा बड़ पर्दा तक आसबार सफल हइचु। आशा आछे तुम्हार माया, जेन पाइचु अनाने माया पाते रहले आरो भी बलिउड तो भी, आर भोजपुरी तो भी पहले टेकबार ताने बड़े कोशिश चालाते छु। तुम्हार जदि माया पाउ, साथ पाउ, ते एकदिन जरुर उरे सपना पुरा हबे। ते आप नी भाला कथा कइलेन नी? आप तुम्हार कमेडी कलाकार बले भाषण दे निता लागाबि। कारण आमि नेता ना हइ। तुम्हार एक कथा कमेडी कलाकार, तो कमेडी कलाकार माते। सुने ने, आप लखा लखा बड़ बलेछो। देखे देखे हचे लास्टे आमि छेले कुन्डे चेंगड़ा, कुन्डे चेंगड़ी चिना जाचे नी, उपरे उपरे, तले तले सब जाचे। बेर्छानिला लेबु देखा पेन जामाला कि पिनेते? कइ तो? मुखखान देखले नसालु, गटे कामला चालु। नसालु वला सामानला मात्रे बिकाले, केंकरे बिकाबे कुटि हाटेर आलु। ठीक छे? थैंक यू। एनाने माया करे ने, मजा आसे। बहुत लालि आसिचु। आप जदि मोक ढकला नी गिरा देते मारे, बलबा चाहछु। ढकला गिरा देते फिर भगबा हय। आप बल। आदरणीय दाइ बलराम राजवंशी। केतला जन सुनिछन ना बा? अबला भती टबी गिरा गेले। लामा लामा चुलि तोर सुन्दर नयन, तोक नी देखिले गे माइ भाला लागे ना। कबार सुनिछन ना? आप कोन गान? हामार चर्चित गायक दादा केशव राजवंशी गिराले, केंकर गिराले सुने ने। कोने? दादा लगे, इयाते स्टार्टिङ करे है, फिर तुम्हार टाल्ला पुरा ना देखुन ना बान। नजर लाग जायगा। लामा, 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 लामा। লামা, লামা চুলি ইতর সুন্দর নয়না। লামা, লামা চুলি ইতর সুন্দর নয়না। তোকনি দেখিলে যে মাই ভালা লাগে না। লামা, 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 লামা। লামা, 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 লামা। লামা, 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 লামা। হুয়ে যা, হুয়ে যা। বাপ রে, গরম আছে। আমি চুলি, আমি, আমি, আমি। आप एन गान। हामार कि कछे बड़ इन्डिया? सिंगरला, हामार आसामेर सिंगरला गिराले केंकर गिरातो सुन ले। मन परा नेइ, एला का चुटा मारे, भल्ला लोक तो आनि चुटा मारे, वला मजा नी आसे फेर मुई ताहले उमियाम, चुमियाम, बेरला, पुलियाम, घर चुलियाम। লামা, লামা চুলি তো। আগে সুন্দর তোর নয়না। তোকনি দেখিলে যে মাই আগে ভালো লাগে না। आसामी लोक तो तुमि कोथाय, आमि एइठाइ, तुमि कोथार बाड़ि, आमि एइ दगे बाड़ि, कबा लागे वला लोक तो। बेसी नी पारे, आमि जेला गिराइ। आप हामार नेपालेर बोके दाइ। आप इया गिराछे, लास्ट सुन ना। ने चुप कबे लागे, नि गाला रेडियो टेलिभिजनला। पूर्वाञ्चलको सम्राट श्रीकृष्ण बोके दारी, कला बोके जिनिस ना। ते आनो के माइ, आनो के गिरा दिले, हे। आप गान हामार बलिउड सिंगर গিরা লেখা গিরা দিস। লাম লাম চুলি, সুন্দর নয়ন, তোকে দেখিলে যে মন ভালো লাগে না। লাম লাম চুলি, সুন্দর নয়ন, তোকে দেখিলে যে মন ভালো লাগে না। আহ, ধন্যবাদ। আপ, আপ, নেক্সট। एइ, एइ। आप नेक्स्ट एक जेरा एक्स्ट्रा आछे, जा तो। सपोर्ट करला हो, जा, जा। कि हइछे बला? हामरा जात्रा पाबन आसि गेछे। माने जात्रा पाबने, तार माने बाजे, एइ, तुइ कि निबो? मर्दना, तुइ कि निबो आर? कोट किनबा हबे, ससुराल जाबा लागे। तो बर्छानि, मोक कि कि दिबो? मोक तो बनारसी साड़ी लागे। तो बर्छानि मर्दना बाजे। तुइ तो तोर मार घर जाबो, तोर मार घर जाबो दे। ते तुइ टेन्सन ना, तुइ निये जाबा हबे। तुइ तो ससुर ना, मोक एकटा स्टेट हये जाबा हबे। लागिछे गप गप, कथा, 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 खलि बलि। खलि बलि लागिये ने। मर्दना आरो आछे आबार। এক জেরা বেশি, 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 বেশি কাট করে সান উঠে গিয়ে, তা একদম হিরিয়া পর্যন্ত তাল গিরাই। তা গিরানে আপনার পেছানি বাপরে লুলো চোখো কয়দে কানে তে। শুনুন না? মজা আসে। থাবড়ি বুঝবা লাগে, গুটি বুঝবা লাগে। কেন লাগে? মোর ডিটেলস দিবা চাচু। মুই পয়লা চান সুরত কবার ফান্ডে করেছি। হতনা মোর অ্যাক্টিং তো আশা হয় না। ভালা জন মন পরাই দিলে, ভালা জন অফার দিয়ে নে। সেকেন্ড মুই তরৈয়া কবার ফান্ডে খেলনু। যায় কোনো ফিল্মের নায়ক হামার শ্রী হংসনারায়ণ দাদা আছে। আপ থার্ড মোর কমিং সুন কবা লাগে। কেনং মোর বের্ছানি কবার ফিল্ম ভি কুছ দিন বাদ আপ রিলিজ হোনে ওয়ালা আছে। আশা আছে তরৈয়াত জিতনা মন পরাই দিছস, চান সুরত জিতনা মন পরাই দিছস, ওয়ার সে ভি বেশি কেনং মোর বের্ছানি ভি মন পরাই দাম। আর হট দিন 26 গতে যাবার দিনা পণ্ডিত কবার মোর কমেডি ভিডিও রিলিজ করিছু। ওহাঁ মুই মৈথিলি কবার ভাষা প্রয়োগ করিছু। মোর পার্টনার গায়ত্রী রাজবংশী, ওহাঁ রাজবংশী ভাষা প্রয়োগ করবা লাগাইছু। ওহাঁয় ডাইরেকশন আর স্টোরি দিয়ে লাগাইছু। তারপর সঙ্গে অনায়াকা ফুলপাতির দিনা, সায়দ 30 গতে, 30 গতে। এদিন করে জোরকট কবার নেপালি কমেডি ভিডিও ভি আনি দিছু তোমার আগুতি। সবাই মন পরাই দেন, দেখি দাও। সাবস্ক্রাইব আর, কি কইছে, শেয়ার করে দেন কহে সবাইকে আগে কবা চাচু। তারপর সে কেনং মোর বের্ছানি একটা রোল। হতনা কেনে করেছি, পুরা চিনি একটা ছোট্ট দেখা চাচু। কি হবে কহলে? ফর এক্সাম্পল, গাছটার। হতনা মোর এরম সিন আছে, আপনারা কষ্ট বুঝাই দিছু। গাছটা ঠেলি নি। এই গাছ ভাগ রে, ভাগ রে গাছ, ভাগ রে। গোটে গাছ তো সকাই দিলে, নি তো কাটিয়া সকাই দিবে, ভাগ রে গাছ, ভাগ রে। হয় না, এরম। গাছটা যেতা ঠেলো ভি ভাগবে? নি ভাগবে না? কই যাবে? এনং কহলে মাত্র নি হবে। মানব, মানব আছে, কি বলে, তো তোমার সবাই মন পরাই দিবেন করে দিবি। মন পরাই দিবেন, আমি কি বড় হবে, একটা মেল হবে, রাস্তা হবে। আজকে কুছ বুড়া নেই, সীমিত ছু, কালকার দিনে কলিগুলো ভি জাবা পারু তোমার সাথ দিদিন পাহুতে। আপ লাস্ট পারফরম্যান্স, নি, সেকেন্ড লাস্ট পারফরম্যান্স। ডিজে রিমিক্স। চেংড়া চেংড়ি সবাই উঠে, প্লিজ, না? একটু পিছনে যে পড়ে না। আসিছে। কারা আসিছে সাথে? ও মোর প্রাণ সখীর মডেল আর সিঙ্গার। ফিমেল আর মেল, দোনোটা মডেল আছে যে, ও মোর প্রাণ সখী সে ডিজে রিমিক্স স্টার্ট করে, আর সাথে মোর করে ধরে করে। ও মোর প্রাণ সখী রে, সখী যা তুই আজি, ছাড়িয়ে দেশ রূপ রে। ডিজে রিমিক্স। झुनझुनिया ठुनठुनिया, चमकी बला ठुनठुनिया, चमक से प्यारे उड़ते हैं बुलबुल ने दुनिया। डीजे रिमिक्स, मोर आसने वाला। तोहर बरानी, तोहर बरानी। পেন জামা লা পিনি কিস গেলে বহু দেখানি। পেন জামা লা পিনি কিস গেলে বহু দেখানি। লেবু, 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 লেবু দেখানি। মা লেবু দেখানি। ডিজে রিমিক্স। ও মাই সুন্দরী, তুই কি ইয়াকি, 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 ইয়াকি পড়ি। ডিজে রিমিক্স। দেখ, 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 দেখ। দেখ, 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 দেখ। ও সুন্দরী, তোকে পড়ি, বেকার করলো মাই। লাখাতে না, না, না। ঠিক আছে? আতানে মাত্র, মুই ভি হতে গেল ভাই, তোমা ভি হতে গেল, খালি তালি। প্লিজ, প্লিজ, একটা জোরদার তালি বাজাও, আমি আপনি সাথে। থ্যাঙ্ক ইউ সো মাচ। তাহলে সেকেন্ড লাস্ট, লাস্ট। লাস্ট একটি কি ছে করে? ফর এক্সাম্পল, মোর দাদু। তোমার তো মোর দাদু মরে গেছে, মোর বাপটা, মোর বাপা মুখ খানি দেখে, তোর মুই তো কোন বাগাতে। মোর দাদু পুরা সিরিয়াস বেমারি ছে। আপ সিরিয়াস বেমারি ছে, মুই জিএমসি লে গেছে, কিন্তু মোর টাকা পয়সা কুছ নি। ডাক্তার লা ওতনা ইলাজ করবা পর নি মানেছে। আপ আমি ডাক্তার লাগবে না। কেন কোন? নেওরা বিনতি করি। কৃপয়া সবাই শুনি দেন, মায়া করি দেন, তালি বাজা দেন। এই, দিবান! দিবান তো প্লিজ, জোরদার থাপড়ে! প্লিজ, ডাক্তার সাহেব। প্লিজ। মোর সাহারা করে, মোর ভরসা করে মোর দাদুর মাত্র ডাক্তার সাহেব। ইয়া মাত্র ছে ডাক্তার সাহেব। প্লিজ, ডাক্তার সাহেব, প্লিজ। হামা বহুত গরিব ছি ডাক্তার সাহেব। হামা বহুত গরিব ছি। পুরো পুরো একটা বিল্ডিং নিকালে দেছি, ডাক্তার সাহেব। আমি মোর দাদুর ঠিক করে দেন, ডাক্তার সাহেব। প্লিজ, ডাক্তার সাহেব। কয়টা তালে? Thank you so much. I love you. Okay, bye, tata, see you tomorrow.